Tokolonga. Mon amour. Rogatien Milord. Garo Marca. Mama. C'est vrai, très souvent dans la vie, nous vivons des situations difficiles et même compliquées. Toujours à la ligne d'attaque, en train de forger l'espoir perdu, sans ignorer les valeurs en nous. Motivés et déterminés, nous y arriverons certainement. Tant qu'il y a l'espoir, un jour la lumière apparaîtra. Hakuna Matata. Unissons-nous malgré nos divergences. Et ensemble, ah, yelelele, mama. We are one, you and I, let's stick together. Yeah, yeah. Ah, let go. Kolanda te nzela ya mabe, malembe, malembe tokokoma. Mokili etondi makambo ebele, yaya. Zala na kimia, eloko nyonso ekomaka na ngonga na yango. Kiambote kieno kwa yeno awonsono. Kiambote. Kiambote kieno. Kiambote, ndeko Masamba. Ingeta, mono yayantika ntete kudisunzula. Nkumbu ame ye vo zina diame Madia Masamba. Dina yavanwa kwa ngudi ame ye se diame. Kansi mono mosi mu kisalu kia mivanganga kia ndinga ya Kikongo, yadikudikila nkumbu ame ankaka, yakuma Madia Masamba Manga Sengenena. I nkumbu yadivana. Ivwandanga ku nsi ya Brésil, kwaku izingilanga ye kanda diame diawonsono. I Nkongo ngina, i kwaku isadilanga e kisalu kiame kia mwanga nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Ngina ye buka yame, mwanginanga nsangu muna ndinga ya Kikongo, ibokelelo Muna Nkumbu ya Ndinga Zeto. I mono ndwayu Madia Masamba Manga Sengenena. Kwa yeno wau, yayantikila kwa nengwa Luvuma, nkumbu ya mbote, nkumbu ya mbote, vo olenda kudisunzula mpasi vo mono mpe yaluzaya. Nkumbu kwa ngeye. Comment dire? Nkumbu ame Luvuma Kongo, nkumbu a internet. Nkumbu ya yeto wau muna internet. Ah, ingeta, ntondele. Sim. Aha, mbakidi. Nkumbu ame ya se diame Eduardo. Je m'arrête là. Kadiambu ko, twele kwa. E kwaku muna nsi, ah? Kweyi ozingila? Mu mbanza Bruxelles izingilanga. Ah, ku Bruxelles, mu Belgique. Zingila. Yeah. Belgique. Sim. Ingeta. Ingeta. Mvu mi nkwa unakala koko Bruxelles, ovo ku Belgique? Combien d'années, hein, c'est ça? Ouais. Makumole, 4 ngina kwaku Bruxelles. Tondele, makumole ye ya ma mvu ukala na koko Bruxelles, tonde. Twizidi kwa tata una ku koko kwame kwa lumonso. Olenda kudisunzula. Nani? Lumonso. Mono. Ingeta. Ah, ok. Lumonso lunene. Bakisi fioti. Nkumbu ame João Ngoma, kuna mbanza Oslo izingilanga. Omono se mvu 11 izingilanga kuna mbanza ya Oslo. Tutondele, ngwa nkazi. Twele diaka kwa ngwa nkazi una ku koko kwame kwa lunene. Olenda kudisunzula. Kiambote kieno, nkumbu ame Merveille Nkitusisa, kwaku Falansa izingilanga, e kwaku mpe yawutukila. Aha. Tutondele kina vo koko wawutukila, dimpene kiese, una mona o mwana uwutukidi ku nsi ya Fransa, kansi obakidi e nzola yaina ya longoka ndinga eto, kinkulu kieto, kani kutu koko, ku nsi ya kinzenza wawutukila, kansi muna menga maku, menga ma yeto, kinkulu kieto, una mau, muna nitu aku, dina vo ngiangalele kikilu, muna mona mwana toko wa mpwena wawutukila kwani kuna nsi ya Fransa, uta longoka e Kikongo. Diambu kikilu, diambote. Ntondele kwa yeno onsono, lukulula e ntima mieno, malembe, malembe kweto tukwendela. Kulu vonda ko, kikulu sasa ko, okwaku, malembe, malembe tukwendela. Vo ndenda vane kiuvu, yuvu nkala vana, konso muntu ndiona mwene vo wakubama kena muna vutula, vane mvutu, ovene e mvutu. E diambu mpete ngita yuvula vo, kwa yeno atatu, weyi lwabakile ngindu za longoka e Kikongo? Weyi? Weyi? Konso muntu olenda vane mvutu zani. Ya yantika? Lenda yantika kwa kwingi. Vava yakala mimvu 17, twakiya ye ngudi ame kuna Kinshasa. Ibosi twakila nkak'ame ye anleke zandi, bakala vova Kikongo. Ibosi mbakidi nzengo, isinga longoka ndinga eto. Ingeta, ntondele kikilu muna mvutu zaku. Kiese uta kumvana, na mona ko vo, uta lenda, uta vova Kikongo, uta teza ko kansi uta vova. Kadi vova e ndinga vo muntu ozaidi kala, vanga vo, mvovo wa mvimba, o muntu ndioyo ozaidi kala, ovova e ndinga yaina, kina vo, matondo kikilu, kina vo, nkaka aku wamona, wavovangi Kikongo ye mpangi zani, nge mpe, e nsatu yaina, e nzola yaina, ya longoka ndinga eto ibakidi, ntondele kikilu muna nzengele yoyo wabaka. Vo ngizidi kwa nengwa, ngeye we wabakila e nzengo yoyo wa longoka e Kikongo? Mono mbwene site ya tata Mpanzu. Si, oui, ingeta. Et continue. Ya, mbwene site ya papa, tata Nlongi, bosi mbakidi nzengo tu walongoka Kikongo. Tutondele. Tata Mpanzu, wamona olongesanga e Kikongo, nge mpe obakidi ntima dia dina, obakidi nzengolo yaina, mono mpe mpete longoka ndinga ya nkaka zame. Tutondele. Twizidi kwa tata João. Tata Ngoma. Tata Ngoma, eh? Tata Ngoma, yini. Iwa. Lolo. E mono, yantikidi longoka Kikongo mu diambu dia ngudi ame, wakele kumbokela muna telefone ntangu zawonsono, ye yuvula kiuvu muna Kikongo. Oyetu ye ya mpangi zame, oyetu ketu kelenge bakisa ko Kikongo. Fioti kaka. Yetu tuwutukila kuna mbanza Uíge, akaka muna Luanda, kansi ketulongokele Kikongo, o mase metu ye antu ankaka bakele kaka vova mu Lingala. Kansi yetu, ketulongokele Kikongo ko. Kikongo twakelenge wa kaka fioti kaka. Nanga nkaka eto mokene mu Kikongo fioti, kansi oyetu ketwakelenge bakisa ko. Kansi twakelenge mpe wa nsangu muna Kikongo, muna radio, kansi ketwakelenge bakisa ko. Ngudi ame wakelenge bokela muna telefone ye mokena mu Kikongo, kansi mono katu. Vova Lingala kaka, kansi Kikongo katu. Nsanga ame bakidi nzengo wabokela tata Mpanzu, o yandi wawizanene vo, mono mfwete longoka Kikongo. Nengwa Masamba, kita kuwa ko. Ndinga. Ngina vava. Ya, idia, mu diambu diadi ngizidi longoka Kikongo. Ingeta, tutondele kikilu muna nzola zeno za longoka e Kikongo, kadi ndonga ya yeto Akongo bemonanga vo, mbote kutu kalongoka e Kifalansa, kalongoka e Kingelezo, kalongoka e ndinga za kinzenza, yani omwene dio diambu diambote, kansi muna longoka ndinga zeto, kabazolele ko, nsoni. Bavovele vo, ah, ndinga yoyo kwe ikundata? Ndinga yoyo ya biboba. Ka ya wana ndumba. Kansi ngita mona vo yeno makesa ye nengwa, o lubakidi nzengolo yaina ya longoka ndinga ya Kikongo, luta lenda mpe kala, kiese kikilu kiayingi ngina kiau muna kulumona, muna kuluwa, kiese kikilu kiayingi, idina vo mono mpe kwaku ngita vanga e ngolo, ya, ngita longesa mpe owame bana. Ngita kubalongesa, bazaya mpe e ndinga eto ya Kikongo, idina vo kiese kikilu kwa yeno, ke luyoyi ko, lukala na ngwi, lulongoka kaka, kani kutu kuta lenda dio ko dia dine diambu. Kwaminina kaka, kadi vo uta kwaminina, ivavana olendela. Vo mwene kaka vo, ah, kita lenda kwame ko, ntangu zawonso kunseva ye kunseva. Yambula kwame, kulenda. Kani kutu ndinga Kifalansa, kani ya Kingelezo, kani ya Kimputulukezo, vo kutudidi ngolo ko, vo kukatwidi nsoni ko, e ndinga yaina kulenda yo. Nanga luta kumbakisa, eh? Mbakisi. Mbakisi. Nengwa. Ingeta, idina vo, tuna kaka vava, muna kuluvana e ngolo, muna kuluvana e yuvu, mpasi vo lwalenda vanga mvovo wa mvimba. Wau, kwa nengwa Kongo. Vo unu kiaki, vo ngeye otomene lenda vova ndinga ya Kikongo. Una ye nsatu ya longa mpe kwa bana baku? Ingeta. Kwa mwan'ame, ngina ye nsatu ya longa mwan'ame Kikongo. Ingeta. Ndinga Kikongo. Ingeta, i wau kikilu tufwete longa wana, kadi o muntu nduna kaze kuna katuka ko, una bonso mpemo. Mpemo ke ikalanga ye fulu kiasikididi ko, fulu kia mpemo. Kansi muntu nduna zaidi kuna katuka, muntu nduna zaidi lusansu lwani, yandi unina ye fulu kikilu, yani unina ye nga bonso mfuma. Kani kutu ovevo mokene kwani, wele kwanda kansi kutu kakaka kavutu. Tutondele kikilu. Wau, kwa tata Ngoma. Ngeye mpe una ye nsatu ya nge longoka Kikongo, walonga mpe kwa bane? Ingeta, mono mpe ngina ye nsatu ya longoka, kansi kina ye ana ko. O unu, kuna ntete wana ko kansi mbazi, vo okumini se, una ye nsatu yoyo mpe ngeye wamokena yo mwana kuna ndinga nsi? Ingeta. Tutondele. Twizidi kwa ngwa nkazi, ngeye mpe weyi omwenene kuna kwa ngeye? Unu kiaki vo kumini mpe use, lenda mpe longa ndinga Kikongo kwa mwan'aku ovo kwa wana? Ingeta, mono mpe si yabalonga ndinga Kikongo. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zeno, mvutu za mbote, mvutu za mfunu. Moko kiaki kivana mpe, nanga kivana mpe ndonga ya wantu bana ka baze Kikongo ko, balongoka mpe Kikongo. Kadi mono kwaku ku Brésil ngina, vena ye mundele, ke mundele kikilu ko kansi ndombe, wa mwana ndombe ye mwana mundele, wansonekena, yani kwaku kautukila, kaze kutuka ni nsi mosi ya zunga kia Afrika ko, kansi ulongokanga Kikongo muna mpila yani mosi. Kwaku kautukila kansi ulongokanga diambu dia nki? Oze vo nkanda ndombe kena. Nkanda ndombe bayingi ku Afrika batuka. I kuma kevaninanga e ngolo zazina mpasi vo kalongoka Kikongo yani mosi. E nkumbu ya via diandi kena diau, dibokelelwanga Ndinga. Kansi yani muntu mundele. E nkumbu ya via diani kena diau, dibokelelwanga Ndinga. Ndinga. Didina vo, mfunu kikilu dina, yeto tuvwidi ndinga, yeto tunina ye menga ma besi Kongo, twalongoka nding'eto, mpasi vo twavwatumuna yo. Ndinga yavwatumuka, ka ifuki ko. Kadi vo ka tuvangidi ngolo ko, nding'eto ya Kikongo, fuka ifuka. Idina vo, ngizidi diaka muna yuvu yeto, o unu kiaki vo olongokele e ndinga Kikongo. Nga ke lukala ye nsoni ko, wawawana, tulenda vova vo, Nzambi osadisi vo twele wanana, ke lumbwisidi nludi ko, dodokolo. Tuwananene mu nzila. Kadi Nzambi oze kwani una kevangilanga mambu mani, tuwananene ye mosi eno mu nzila. Nga ka lumona nsoni ko, twamokenena muna ndinga ya Kikongo e? Usinga mona nsoni ko, nengwa Masamba. Ingeta, tusinga yambila. Tutondele. Ingeta. Kikilu, tutondele. Kina vo ke lumona nding'eto nsoni ko, kadi mono, kina yayantika e kisalu kiame mwa mu nzila mia nsinga, ya wantu bamvovesanga ko vo: Nge ndumba mbote mbote mpila yoyo, utakwenda vanga mambu ma kiboba. Ndinga yoyo ye mpolo aku ke itafwanana ko. Mambu utavanga, yo nge muntu, kamena mpila mosi ko. Mambu mo, mu ndinga yo, ndinga kiboba, kuvovingi yo ko nsoni. Ngina ye kiuvu, ngina kiau, nengwa. Ingeta, sia kiuvu kiaku. E kuma nki Bakongo nsoni beta mona mu vova muna Kikongo? Ngiduza, konso muntu una ye mpila ani kemwena e diambu dia kimundele. Diambu dia kimundele. Ulenda vova kwani ndinga nkaka, ulenda vova kwani e Kifalansa, e Lingala, Kingelezo, wana vaikisila kio mbongo zayingi, nzimbu zayingi, mpasi vo kalongoka e Kingelezo, kalongoka e Kifalansa, kalongoka Espanhol. Kansi vo ilweke kaka vana Kikongo, ukunzayisa vo, lupete vananga e nzimbu kingana e mpasi ya lulonga. E yoyo ndinga mpe kwenda vanina e nzimbu. Kabazolanga. Kizeye ko keti nki, kansi mono yalongoka Kikongo kwa mama ame wanguta. Kina kakala moyo, yani kazaya vova ndinga ya nkaka ko. Kikongo kaka. Mputulukezo kasala yo lenda vova ko. Lingala, bakwenda tayi kuna Kongo, mvu miayingi bakala kuna Kongo, Lingala kalenda dio kwani. Kikongo kwani kaka kavovanga. Wau, yeto mpe, yeto awonsono, una twawutukila kuna kwa ngw'eto, e Kikongo kwatuwanga kio, vova mpe tuvovanga kio. Wau mono, yakatuka vana moko ma ngudi ame mu mvu 4 ye ndambu. Yayenda vana moko ma ngudi ame ambuta. Ngudi ame ambuta mpe, e ndinga nkaka kalenda yo. Kikongo kaka. Kikongo kaka. Wau, kina vo vambela ani yasansukila, yalongoka Kikongo, yanata mpe Kikongo kiame ti mu unu. Kansi o wana, mpangi zame twasansukila va kimosi, basansuka kwa nkaka au wavovanga e Kikongo, unu kiaki Kikongo kabalendanga kio vova diaka ko. Waka abebwanga. Twamona kutu, seva beta kunseva, nge kikilu Kikongo, nge Kikongo, tuka Kikongo kaka, mono vo. Kina vo Kikongo yalongokela kio tuka kileke yate mu unu, kina vo kiamwenanga kio nsoni ko. Ti mu unu nzeye kio vova. O bana twasansuka yau nzo mosi, kina vo Kikongo nsoni bamwenanga kio, bavidisa yo, kabalenda kio, ke belendanga kio diaka vova. I dina vo, wa wantu, vutuka muna kiuvu kiame, kiuvu kiaku dodokolo, wa wantu bana bemwenanga e Kikongo nsoni, kizeye ko ke diambu dia nki. Nanga se bambokelela musi vata. Ngeye musi vata. I dina bemwenanga nsoni vo kabokelela vo ngeye musi vata. Kansi mono yakwikila kwame, bambokelela kwame vo musi vata. I ye kimusi vata kiame, unu kiaki, ngita zayakana mpe kwa ndonga, ndonga yayingi mpe bekundandanga, ndonga yayingi mpe beta longoka e Kikongo mu nzila ame, i dina vo kiese kiame i kiau kiokio muna kovo, ngita vwatumuna e ndinga eto ya Kikongo, ngita lunda lusansu lweto lwa eto Akongo. Muntu diaka una kiuvu? Kuna vata wawutukila? Ingeta. Ku vata yawutukila. Kansi yakatukila kuna vata, mvu, una mvovele vo mvu 4 ye ndambu. Yate mu unu, kizeye diaka vata dimosi ko. Kizeye, vo bamvovese vo, wenda kuna vata dia ngudi aku, vo dia se diaku, kizeye ko ko. Kizeye mpe muntu. Kavutukidi ko ko? Kiayenda ko diaka. Ingeta. Nani diaka una ye kiuvu? Mono. Inge. E mono mbwene vo dia mpimpita, diambu dia muna nsoni muna vova mu Kikongo. Nzeye muntu mosi kuna salu, nkwame a salu, oyandi, ntangu zawonsono, owawananga ye muntu wankaka, muntu wa Kenya, oyau bevovanga kaka mu Kiswahili kaka bevovanga. Balendi vova ndinga nkaka, Kingelezo vo ndinga a nsi kiaki, kansi oyau bazolanga kaka mu Kiswahili. Bemonanga nsoni ko. O mono, ntangu zawonsono imonanga nsumbi wizidi kuna zandu, musi Kenya vo musi Tanzania, oyau bevovanga kaka mu Kiswahili, ke mu Kingelezo ko, kansi mu Kiswahili kaka. Kizeko yeto mpe. Kizeko. Edio i diambu mono mpe madia, igindamanga kwa yeto Akongo. Bana bemonanga nsoni muna vova ndinga eto a Kikongo, kadi kwaku Brazil ngina, kwaku vata dia dizingilanga. Ndombe zina, kansi ndombe zisakidi kwaku, zi haïtien. Ndombe zina kwaku, zi haïtien. Kansi yau, vo bakutanene yau ye yau, mu kriolu kaka bevovelanga. Ke bevovelanga mu Kifalansa ko, kriolu. Wau, yeto kwani kaka, muna mona kuna zunga kia Afrika, wantu bemonanga nsoni za vova ndinga au, yeto Akongo. Kadi vo tutadidi ndinga zankaka, vova kwau bevova. Kansi vo tuvutukidi kaka kwa yeto Akongo, vo wele kutu kuna Kongo Central, ya Kongo RDC. Kikongo kukwenda toma kio wa diaka ko. Mwana uwutukidi kwa kuna kansi kevova Kikongo, Lingala kevova. Diodio diambu dia mpasi, diambu dia nkenda. Kadi vo katuvangidi ngolo ko, ndinga eto kikilu, yeto tusidi ye ndambu yayi, vo tumene fwa kaka, ndinga mpe ifwi. Idina vo, tuvanga kikilu ngolo. Twavana wantu ankaka nsatu. Mono vo nkutanene yo, kwaku nkalanga diambu dia nki, kavena Nkongo ko. Kele kwakalanga Nkongo, mono vo nkutanene yo muntu mu nzila, yantikidi e Kikongo, yasongesa wantu ko, oku Mputu mpe Kikongo tulenda kio vova kweto. Idina vo, wau kikilu wowo yeto tuzolele. Kina vo yeno lubakidi kala e nzengele yoyo, lubakidi e nsatu yoyo, lwenda kuntwala. Lwenda kikilu kuntwala, ke lumoni wonga ko, ke lumoni nsoni ko, ke lukadi ye lukatikisu ko. Ndinga i yeto, Kikongo kina bonso ndinga onso. Bonso Kifalansa, bonso Kingelezo, bonso Spanyol, bonso ndinga onso. Mpila mosi mpe muna Kikongo. Idina vo, ke tumoni kweto nsoni. Kiuvu kiankaka. Se diama ya niveau, muna ntangu a ntama kuna Kasangulu, kuna Kongo dia Kati, bakala vova Kikongo. E wau, ka bazeye kio ko. Bazeye kaka Lingala. Ingeta, i wau wowo, diambu safula. Lingala diodio ingeta, ndinga mpe ya mpangi zeto, tulendi yo longoka kweto, ke mbi ko. Kansi ka tulendi yo tula vana fulu kia ntete ko. Mono kina vo i Nkongo. Ndinga ame ya ntete, mfwete tula vana fulu kia ntete, Kikongo. Ndinga zankaka bosi zikuzalandi, kadi ndinga onsono muntu vo zolele yo kwani, vo udivene kwani, longoka kwani ke longoka. Lenda kwani mpe ke lenda. Ndinga longoka kwani ilongoka. Kansi diambu ngita mona kwa yeto Nkongo mia Kongo dia Kati, Kikongo tuvidisi kio. Tubakidi Lingala, tuvingisi vana fulu. I mbi kwani kaka ina vo, kansi muna vova tu ndinga zankaka, ka mbi ko. Kansi muna yambula kina vo kiaku, mono kingana itoma zola vovelanga vo. Kiaku kiaku, kiangani kiangani, kiaku mbuta. Wau. Kiuvu kiankaka. Mbenze vo mambu tuna mau muna minkunga mawonsono, bena yimbila muna Lingala. E wau, eto Akongo ka tuna ye, comment, ba musicien. Ah oui, tuna ye, tuvovanga ba ngimbidi, ngimbidi. Ah, ngimbidi, ingeta. Ngimbidi, ngimbidi, ngimbidi. Yeah. Ngimbidi, ngimbidi. I mau momo kaka tuta vovela. Kadi muna ntangu a ntama, nkunga mia Kikongo miakalanga. Nkunga mio miawonsono tuta yimbila unu mia Kikongo, mia ntama ntama. Nkunga unu, wantu bawonsono bakota kaka muna yimbilila muna ndinga za kinzenza, muna ndinga za mfinangani. Tubakidi e ndinga eto, e mapangu meto, e kinkulu kieto tuvetele. Tubakidi ma kinzenza tukotesi. Tubokelele kinkulu kieto vo kindoki. Tubokelele nkunga mieto vo nkunga mia mafwa. Tubokelele mvwatu mieto vo mvwatu mia kiboba. Kansi tuta vila vo i fuka kwa nkangu a Kongo. Kadi nkangu wakondwa kinkulu ke nkangu ko. Nkangu awonsono kinkulu tuna kiau. Kinkulu tuna kiau, yeto ke tuna bonso mindele ko. Mundele kakalanga ye kinkulu ko, kansi yeto andombe, yeto nkangu wa Kongo. Tufwete kala ye kinkulu kieto. Tufwete kala ye mvwatu mieto. Unu kiaki, yeto akento a Kongo, ka twasala kutu diaka luzitu ko, una wakadila nkaka zeto, ngudi zeto. Mono madia, masamba, ngutukidi, nsansukidi, ya te ngudi ame kezi fwila. Kisidi mona kwame kutu nkumba ngudi ame ko. Kisidi mona toya ngudi ame ko. Kansi unu kiaki, mvwatu mieto ke mina diaka mia unsongi ko. Ngudi ye mwana beta vwata mpila moti, ke tuta zaya ko nani ngudi, nani mwana. Diodio diambu mpe dita katula kinkulu kieto, dita katula luzitu. I dina vo, muna mambu ma mpila yoyo, tufwete vutuka. Ambuta bevovanga vo, tuvutuka vana mpambu, vana twavidila. Tuvutukidi kikilu va mpambu, yatala vo vava kikilu nkia nzila mono yalende. Vo kulunene yalende, kulunene kwateka makinda, mvutukidi, ngienda wau kulumonso. I una tufwete vangila. I dina vo, kizeye ko, keti kwa yeno, weyi lumwenene e diadi diambu. Vo lulendi vana mpe e mpova zeno muna diambu diodio, dia mvwatilu ya nkento a Kongo. Kadi akitata, ke betoma kalanga diambu kikilu, kiamwene kwame ko o tata vo uta diatila mu nzila nga se, muntu kwani ozolele vo kasala kimpene, kiamwene ko, vova vo ntu keta gela, kena vimpi ko. Kansi vo vimpi kena, ke diatila mpila wa yeto akento ko. Kwa yeno, we lumwenene diodio diambu? Kitomene bakisa ko. Ena mvovele. Kwa yeno, weyi lulenda vova muna mvwatilu ya nkento a Kongo? Ya mbote ina, vo ya beba ina? Ya beba ina, ya beba kikilu. Nengolo vuma unsadisa. Elle parle de l'habillement. Ah, comment tu trouves? Ouais. Ah, ok, ok. Ah, kambote ko. Ke ina ya mbote. E mono ngindu zame kambote ko. Ah, kambote ko. Tata Ngoma. Ya mbote ko, muna ngindu zame, e mvwatu mifwete kala miambote, nze mvwatu aku. Nze mvwatu una ovwete. Mvwatu mieto mia kinkulu kieto. Ingeta, i wauna kikilu tufwete vangila kadi vena ye nzo zankaka, ngudi ye se yo wana, kansi e mvwatilu ya wana beta vaika muna nzo ya ngudi ye se, otadidi e mvwatilu a mwana ovovele vo, ndio mwana kena ye mase ko. Sungula kutu, kwa yeto twanata wana, ovo kwa wana bawutukidi ku nsi za kinzenza. Ngwa kaka e mpova zikalanga za ngudi zayingi vo, a, wana Mputu, yo kwau bekalanga. Wana ku Mputu, yo kwau bezolanga vwatila. E mpova za mpila yoyo. Nkia malongi lulenda vana kwa ngudi ye mase mpasi basingika mvwatu mia wana au na kati ka ntu? Basingika. Muyindula ngina. Luyindulaka malem, malem. Lwenda yindu. Kidiambu ko, luyindulanga kansi tuna kwenda kaka mu kiuvu kiankaka. Unu kiaki, kiaki kiuvu kwa yeno, akingwankazi. Yeno kina vo lwa Kongo lwina. O ngwankazi kutu, ku Mputu kwani kawutukila. Kediambu ko wau. O unu kiaki vo lweke va, vo bakidi e nzengelo ya bakonkento ya sompa. Nga, timo kalanga diau dia sompa nkento a ndinga nti, yovo konso nkento kaka ndu omoneka wambote, ngeye baka kwaku obaka? Mono ngindu zama, dia mfunu vo ya sompa nkento a nsi zame. Tutondele. Tata Ngoma. Muna ngindu zame, vo zolele nkento za nsi za nzenza, ka diambu ko. Kansi vo otome zola nkento za nsi zeto, diambote. Tutondele kikilu, iwau kwani wowo. Diambote kwani dina, kanana vo ko bevovanga vo nzola ke ikalanga ye ndilu ko. Ke ikalanga ye ndilu ko, kansi unu kiaki mono, muna mona diame, ka mu mona dieno ko, muna mona diame, unu kiaki ngita vana, we kutu bevovelanga? Ngita vana, o mvovo kutu utatina, we kutu bevovelanga? Ndungidi, ehe, iwau kikilu o mvovo. Ngita vana ndungidi kwa nkaka zeto, kwa ngudi zeto, basolanga, kwa yau nzola, ndilu fioti yakala. Ndilu fioti yakala, diambu dia nki, muna ntangu yaina, bakadilanga e ndilu, diambu dia nki, tala batalanga vo kanda dia dina ye kanda dieto ke tutoma bwizananga ko, vo tusompanene, vava na mambu ke metoma sikila. Wantu a nsi yaina ye wantu a nsi yayi, vo tusompanene, mbazi mbazi vo tuvambanene, wana vila bevila. I ngindu bakala zau muna ntama. Wa unu yeto, twakuma kweto kaka bonga luta. Ke tusolanga diaka ko. Mbongele kaka, konso muntu oluta mu nzila ame, mbongele kaka. I dina tutamwena vo, unu kiaki, e tongo tweto tutakala kaka vo ntu mu nsi, malu mu zulu. Diambu dia nki, ka tutasola ko, ke tufimpanga diaka ko ya tala vo, e kanda edi ye kanda dieto. Wantu a nsi eyi ye wantu a nsi eto, weyi lenda kwenda kwandi. Nanga diambu nkaka zeto, ka bazolelanga, ka bakadilanga kikilu ko vo nzola vo, baka kwaka konso muntu, kansi ndilu fioti yakala. Izeko, muna yeno, we lumwenene? Kiuvu kiaku. Kidisongele ndilu, ndengwa Masamba? Ndilu. Ndilu, ndilu? Tubakidi Angola ye Congo. Ndilu. Aha. Itakabula Angola ye Congo, ndilu. Frontière, ok. Ehe, yau yoyo kikilu, lweke. Kadi yau. Ndilu. Frontière. Ukwezangeno. Inge. Nkaka ame ya yakala, ya niveau akulu zeto, ka bazolele twasompa ye banzenza ko, kadi vava lusinga utana, Vo nkento aku musi Cameroun kena, mpasi si tumona muna kubakila. Luwisidi? Ingeta. I wau kikilu, diambu dia nki kwa yeto Akongo, mwana, ku ndambu za ngudi kebakanga, kanda dia ngudi kekotanga. Wau, vo ndeti ngeye wa mwana yakala, wele wasompana ye, tuvovele kaka vo, osompele ye musi France, mundele wa France, wa mwana nkento lusompanene, luwutidi. Vo o unu kiaki, ngeye kuzolele kwa kudia kavwanda ku France ko, ozolele vo wavutuka ku nsi aku. Nkento aku kezola ko. Kezola ko. Kevova vo, mono, vata diame kwaku. Wau ngeye kwenda ukwenda, bana basidi kwa ngudi aku, nge wele moko mpavala. Vo mpe ovovele vo, mono mpe kikwenda diaka ku nsi ame ko, kadi wana se basala vila. Ngeye mpe ozidi kaka koko, ozikilu kaka ku nsi za kinzenza. Diambu dia nki? Diambu dia bana. Kansi, vo lubakanene musi Congo RDC, obakidi musi Congo Brazzaville, yeto ya yeto. Kani kutu uvovele vo, ngeye ovutukidi kuna Congo RDC, yani wele ku Congo Brazzaville, yeto ya yeto. Maza kaka, otako kokotele kwa kuna letala wana, uvutuka. Omwene. Idianu, nkaka zeto bakadilanga ye ndilu fioti. Vo tuvutukidi kwa yeto, Bakongo ba Ngola. Kina mputulukezo kakota ku Ngola, vo tadidi ku zunga ya ntandu ya Ngola, kuna batoma wutisa kento ya yingi. Mindele mia yingi kikilu mina ku ntandu ya Ngola. Kansi vo tadidi kwa yeto ku yanda ya Ngola, ka kuna kikilu mindele mia yingi ko. Diambu dia nki? Nkaka zeto ka bazolanga ko. Mbote kutu kafwa, kansi kavana mwana nya nkento kwa mundele. Diambu dia bazayanga vo, vo unu kiaki mundele ovovele vo kenda, mundele wana ni kezola nata, wana yeto tubakidi mfwilu. Mundele a nkento? Mundele a yakala. A yakala. Ovo wa nkento mpe. Kadi muna ntangu ya ina, mindele bawutisanga kento ya yingi, bana mpe bayingi banatanga. Wau yeto nkaka zeto ka bazolanga ko, nwana kikilu banwananga vo, yeto mu kento yeto, ka yau ko. Idina vo, yeto ku ntandu a Ngola, ke tuna kikilu ye bana ko vo uwutukidi kwa se dia mundele, ovo kwa ngudi a ndombe. Bosi kwandi, tuta zolana kina vo twavovele kala vo, o nzola ke ikalanga ndilu ko. Bosi, beta kota vo, beta zolana. Kansi mu ntangu a kikilu ya vita, mu ntangu a mindele balwaka kuna Angola, yeto Akongo ke twakalanga kikilu. Ah, ok. No. Tuvu diaka. Mono, muna ngindu zame, ntangu yakelenge mokena ye tata Gonçalves, yandi vovele vo, vo mwana nkento musi Kongo sompele ye mundele, o ndioyo mundele wakala salanga muna, mu diambu dia nkento. Wakele vananga ana mu diambu dia nkento. Kansi vo mwana ndombe ya yakala sompele kwa mundele, o yandi wakele wavana e ana kwa mwana mundele. Mwana mundele ana yau. O mwana, o mundele si avana ana kuna mwana ndombe a nkento. Mwana yandi. Wakele isalanga kwa yandi. Mu yeto ye tata Gonçalves twamokene mu mpila yayi. Kansi vo bavondele longo, o mwana si avwa kuna nkento, kuna ngudi a nkento. Ingeta, kadi kwa yeto Akongo, mwana ovo wana, ku kanda dia ngudi bekwendanga. Kansi, kani kutu tuvovele vo bana kwa kanda dia ngudi bekwendanga, mwana kekalanga kaka wa muntu mosi. Vo diambu dibwidi, vo mwana kwa se kena, vova kevova, e mwana kanda dia ngani. Vo mwana kwa ngudi kena, ngudi vova kevova vo, e mwana ngani. Kadi, tuzaidi nsasa vo, mwana, kanda kekalanga diau, kise mpe kekalanga kiau. Tuna ye kanda, tuna mpe ye kise. Kwa yeto Akongo. Wau, vo wele sompa kisompi kisompi, kina kikala vo, longo ka lutomene diaka ko, lwavambana, lukumini vo mwana wame, mwana wame, mwana wame, mwana wame. Mwana ke nwaninwanga ko kwa yeto Akongo, mwana ke nwaninwanga ko. Vo diambu luna diau, vo ngudi ozolele kasala ye wana, ngeye se, ozolele diaka, ozolele kasala ye wana, lufwete vwanda mpasi vo lwabaka nzengelo, weyi lufwete manisina diodio diambu, mwana ke nwaninwanga ko. Wau kwa wantu besompanga mindele, wakala vo nkento, wakala yakala, vava na wau, kizeye ko keti weyi bevangilanga mambu, weyi bevambanenanga vo bawutidi kala. Vava na wau, se kizeye ko weyi mevangamenanga, nanga kwa luyalu kaka belwakanga mpasi vo bazaya vo, weyi, o nduna kabakanga muna nsuka lumingu, o nduna kakalanga ye lumingu lwawonso, i una kaka mekadilanga. E wau mvimba, tutondele Nengwa Masamba, tonda, itonda diaka. Tondele, Nengwa Masamba, tondele. Tukundidi makonzo, makonzo mwene, widi mwe. Wakola, siama, wakola, siama. Nge tubundanga vuvu, nge tubundanga vuvu, Nengwa. Mono yaye, kwe mono yaye. Tutondele, tutomene mokena. Ok. Tutondele, Nengwa Masamba. Tondele. Si twamonana diaka. Si twamonana diaka. Ingeta, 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 mono mpe ntondele kwa yeno atatu. Lukele yame kintwadi mwamu moko kieto, mpasi vo twateza e Kikongo kieno keti kita toma kwenda vo kita toma kwenda ko, kansi mbwene vo mbudidi kikilu moko, e salu kita toma salama, luta toma longoka, lukala kaka ye nzola yayina ya longoka e ndinga eto, kadi kiaku kiaku, kiangani kiangani, kiaku, mbuta kina mvwidi, mbuta. Wau, moko kieto kiambote kikele. Vo lukumvava diaka, ngina vava konso kialendi, vo lumbokele vo kina lumbu kia kingandi, weyi kalukala mpasi vo twamokena, vo nkala ye ntangwa, kwiza nkwiza mpasi vo ngiza yamokena diaka yo yeno, twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, ye vwatumuna e kinkulu kia yeto Akongo. I dina vo tutondele, ntondele mpe diaka kwa tata Mpanzu, umpene diaka luve o unu kiaki, ngiza diaka mwamu nzila mia nsinga miani mpasi vo ngiza yamokena yo wana ani a malongi ma Kikongo. I dina vo Nzambi kakala yeno, katuvana mwela, katuvana mavimpi, katuvana e ngolo, mpasi vo, vo okutuvana diaka o luve, bosi tuwanana diaka mu lumbu ita kwiza mwamu nzila mia nsinga mieto, malongi ma Kikongo, muna ndinga eto kaka ya Kikongo. Ingeta, tufokwele kweto, lutoma sala yoyo. Toma kwenda, Nengwa Masamba. Toma kwenda. Ingeta. Bimba, Kaembe Shetemba, Ira. Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur. Epa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eli kwa yeno. Torne sota la. Aya ni yakala ya kwela kasala ko salukila longi kake. Mo mangu mo ni babila.